ܕܪܡܢܘܟܘܢ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܚܕܐ ܓܗܐ ܚܪܬܐ ܒܬܪ ܕܐܢܐ ܠܘܩܛ̈ܐ ܫܦܝܪ̈ܐ ܘأكيد ܐܢܐ ܡܘܙܓ̈ܐ ܒܣܝܡ̈ܐ ܡܢ ܡܬܐ ܕܕܝܪܐ، ܚܒܘܬܐ أكيد ܫܠܡܢ ܘܚܘܒܢ ܘܐܝܩܪܢ ܩܐ ܟܠ ܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܓܘ ܟܠܗ ܓܪܒܝܐ ܕܐܬܪܢ، ܓܘ ܟܠܗ ܐܬܪܐ ܘܒܠܒܕܪܐ. ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܒܬ ܬܡܡܚ ܣܗܡܐ ܕܚܘܪܙܐ، أكيد ܒܬ ܐܙܠܚ ܠܚܒܪܬܐ ܡܪܝܡ ܘܐܝܢ ܒܬ ܡܩܪܒܐ ܠܗ ܩܐܠܢ ܣܗܡܐ ܐܬܝܢܐ. ܒܣܡܬܐ ܚܒܪܬܝ ܡܪܝܡ. أكيد ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܐܝܟ ܕܡܘܕܟܪܢ ܩܐܠܘܟܘܢ ܒܫܘܪܝܐ ܕܚܠܩܬܢ ܩܐ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ، ܕܝܘܚ ܗܡܙܘܡܐ ܒܣ ܙܝܕܬܐ ܕܛܝܡܐ ܕܗܘܝܠܗ ܗܕܝܐ ܓܘ ܫܘܩܐ أكيد، ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܥܝܪܩ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܡܥܒܕܢܘܬܐ ܕܐܗܐ ܣܩܬܐ ܘܡܘܕܝ ܝܠܗ ܥܠܬܐ ܝܢ ܣܒܒ̈ܐ ܕܐܗܐ ܣܩܬܐ. ܩܕ ܗܡܙܡܚ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܒܣ ܕܐܗܐ ܡܠܘܐܐ، أكيد ܡܣܬܩܒܠܚ ܥܡܢ ܐܪܚܬܢ ܡܝܩܪܬܐ، ܪܒܝܬܐ ܕܟܬܘܪ ܓܝܢ ܓܪܓܝܣ ܫܝܒܐ، دكتوراه ܓܘ ܦܝܠܣܘܦܘܬܐ ܘܝܘܠܦܢܐ ܐܩܢܘܡܝܐ. ܩܕܡܬܟܝ ܒܪܝܟܬܐ دكتورة ܓܝܢ. ܒܫܝܢܐ ܪܒܐ، ܒܫܝܢܐ، ܕܐܟܝ ܝܬܝ ܡܝܩܪܬܐ ܡܪܝܡ، ܨܦܝܝ ܝܬܘܢ؟ ܩܕܡܬܟܝ ܒܪܝܟܬܐ. ܒܣܡܬܐ ܪܒܝܬܐ، أكيد ܒܫܝܢܐ ܒܝܚ ܒܐܗܐ ܬܦܩܬܐ، ܪܒܐ ܡܐܟ ܕܐܡܪܝ متحمسين ܝܘܚ ܩܕ ܝܕܥܚ ܝܕܥܬܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܒܘܬ ܐܗܐ ܡܠܘܐܐ. ܒܫܝܢܐ ܒܝܚ. ܒܫܝܢܐ، أكيد دكتورة ܓܝܢ، ܝܥܢܝ ܡܚܘܒܚ ܕܝܕܥܚ ܡܢܟܝ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܚܕ تقييم ܡܢܟܝ ܐܝܟ ܝܕܘܥܬܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܓܓܠܐ، ܝܥܢܝ ܓܘ ܕܐܘܐ مجال، ܡܘܕܝ ܝܠܗ تقييم ܕܝܟܝ ܩܐ ܙܝܕܬܐ ܕܛܝܡܐ ܕܗܘܝܠܗ ܗܕܝܐ ܓܘ ܫܘܩܐ؟ ܝܥܢܝ ܚܙܝܐ ܕܐܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܝܠܗ ܫܒܘܩ ܐܡܪܚ، ܝܥܢܝ ܓܪܓ ܗܘܐ ܒܬܪ ܕܐܗܐ، ܝܥܢܝ ܐܝ ܟܢܘܬܐ ܝܢ ܐܘܐ ܦܠܫܐ ܕܝܘܚ ܒܚܙܝܐ، ܝܢ ܒܚܙܚ ܒܠܟܐ ܐܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܥܕܢܝܐ ܝܠܗ ܐܘ مؤقت ܝܠܗ، ܡܘܕܝ ܕܒܚܙܝܐ؟ ܒܠܐ ܕܘܣ ܕܐܡܪܢܟܝ، ܪܒܝܬܐ ܡܪܝܡ، ܗܕܝܐ ܐܚܢܝ ܐܘܐ وضع ܕܝܘܚ ܓܘܗ ܕܝܗ ܡܨܚ ܡܩܝܡܚ ܠܗ، ܐܡܪܚ ܐܚܢܝ ܝܘܚ، ܐܩܢܘܡܐ ܕܝܢ ܕܥܝܪܩ ܗܘܠܗ ܥܒܪܐ ܓܘ ܚܕ مرحلة ܐܡܪܚ ܠܗ ܫܡܐ ܕܝܗ التضخم الركودي، ܝܥܢܝ stagflation. ܐܝܬܠܢ ܛܝܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܪܡܐ، ܘܐܝܬܠܢ نمو اقتصادي ܠܝܬܠܢ أبداً، ܘܐܝܬܠܢ معدلات ܕبطالة ܪܒܢܐ ܝܠܗ. ܦܐ ܐܝܐ، ܐܘܐ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܢ ܚܫܒܐ ܕܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ مؤقت، ܝܥܢܝ ܐܘܐ أكيد ܐܘܐ ܦܠܫܐ ܐܝܬܠܗ ܪܒܐ ܚܕ تأثير ܓܘܪܐ ܐܠܗ ܕܝܗ، ܒܣ ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ مؤقت، ܐܝܐ نتيجة تراكمات ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܐܚܢܢ ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܐܝܬܠܢ ܐܝܐ مشكلة، ܐܚܢܝ اقتصاد معتمدين ܝܠܗ، اقتصاد ريعي ܝܘܚ، ܒܣ معتمدين ܐܠ ܕܢܘܛܐ. ܦܐ أكيد إنه ܓܕ ܒܬܪ ܚܕ ܪܓܫܝܐ، ܚܕ أزمة ܕܗܘܝܐ، رأساً ܟܐ ܐܬܝ تأثيرات ܕܝܗ ܡܒܝܢܝ ܐܠ ܕܐܩܢܘܡܐ ܕܝܢ، ܣܒܒ ܐܚܢܝ ܐܝܬܠܢ ܚܕ ܐܩܢܘܡܐ ܙܒܘܢ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܪܒܝܬܐ، ܝܥܢܝ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܐܝܬܢ ܣܒܒ̈ܐ داخلي، ܣܒܒ̈ܐ ܓܘܝ̈ܐ، ܝܢ ܐܚܟܝ ܐܣܝܪܐ ܝܠܗ ܒܫܘܚܠܦܐ ܕܝܠܗ ܗܘܝܐ ܠܒܕܪ ܕܐܬܪܐ؟ ܝܢ ܓܘ ܟܠܗ ܬܒܝܠ؟ ܒܠܐ، ܬܪܝ ܫܘܚܠܦ̈ܐ ܝܠܗ ܐܝܬܠܗ تأثير ܠܗ ܘܩܬ، لأن ܡܐܟ ܕܡܬܚܪܝ ܛܠܚ ܐܚܢܝ ܐܝܬܠܢ اقتصاد ܕܝܢ ܙܒܘܢ ܝܠܗ. ܠܝܬܠܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܡܥܬܡܕܚ ܠܓܢܢ، ܠܝܬܠܢ اكتفاء ذاتي. ܐܚܢܝ ܒܣ ܐܝܬܠܢ مورد نفط ܝܘܚ ܡܨܕܘܪܐ ܠܗ. ܦܚܙܐ ܠܟܝ ܒܣ ܚܕ ܡܢܕܝ ܗܘܐ ܠܗ إنه ܩܡ ܕܘܪܝ ܠܗ مضيق هرمز، ܚܙܝ ܟܡܐ ܐܬܐ ܠܗ تأثيرات ܕܝܗ ܐܠ ܕܐܚܢܝ ܦܝܫܠܢ ܚܕ اقتصاد ܬܝܒܐ، ܠܐ، ܐܦ ܚܕ مورد ܠܝܬܠܢ. ܠܐ ܡܨܚ ܐܚܢܝ، ܝܥܢܝ، ܡܓܘܓܚ ܠܗ ܚܝܘܬܢ ܒܐܘܪܚܐ. ܐܢܐ ܟܠ ܚܕ ܐܬܪܐ ܐܦܢ ܕܗܘܐ اقتصاد نفطي، ܝܥܢܝ، ܗܕܝܐ ܐܝܬܠܢ مثلاً كويت ܝܠܗ اقتصاد نفطي ܝܠܗ، معتمدة نفط، ܒܣ ܐܝܐ ܝܠܗ، ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ، ܡܬܘܬܐ احتياطية إنه ܚܕ ܒܪܐ ܠܗ ܚܕ أزمة ܡܐܟܐ ܠܐܟܐ، ܐܝܐ ܡܨܝܐ ܡܬܓܒܪܐ ܠܗ ܓܢܗ ܕܝܗ. ܐܢܝ ܐܝܬܠܗ صندوق سيادة، ܐܦܢ ܠܐ ܡܨܕܪܝ ܢܘܛܐ ܠ10 ܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܐܢܝ ܐܝܬܠܗ ܙܘܙ̈ܐ ܕܡܨܝ ܡܬܓܒܪܝ ܠܗ ܓܢܗ، ܡܨܝ ܡܚܠܨܝ ܠܗ ܓܢܗ ܡܢ ܕܐܙܡܬ ܝܠܗ ܗܘܝܐ. ܐܘ ܡܢܕܝ داخلي، ܐܘ ܡܢܕܝ خارجي ܐܚܢܝ ܝܘܚ ܐܣܝܪܐ ܒܐܬܪ̈ܘܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܒܣܒܒ ܒܣ ܐܝܬܠܢ ܢܘܛܐ، فمعامل انكشاف ܕܝܢ ܪܡܢܐ ܝܠܗ، ܠܐ 90 ܡܢ ܓܘ 100. ܦܐ ܐܘܐ ܡܢܕܝ ܠܫܒܩܐ إنه ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܡܨܝ ܡܣܝܛܪܝ ܐܠܝܢ، ܝܢ ܐܘ ܚܕ تأثير ܕܝܠܗ ܦܝܫܐ ܚܕ أزمة، ܕܝܠܗ ܦܝܫܐ ܒܕܪ رأساً ܝܠܗ ܡܒܝܘܢܐ تأثيرات ܕܝܗ ܐܠܝܢ. ܚܙܝ، ܐܦ، ܝܥܢܝ ܐܘܐ ܢܘܛܐ ܕܝܘܚ ܡܫܕܘܪܐ ܝܠܗ، ܐܝܬܠܗ، ܝܠܗ عملة دولار. ܐܦ دولار ܚܙܝܐ ܕܝܠܗ ܣܩܐ، فقيمة عملة ܕܝܢ ܐܦ داخلياً ܗܘܠܗ ܦܝܫܐ ܙܒܘܢ. ܐܘܐ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܫܒܩܐ ܝܠܗ إنه ܐܦ، ܐܘ ܐܦܢ ܙܘܙ̈ܐ ܕܝܬ ܓܘ ܐܝܕ̈ܬܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܗܘܠܗ ܦܝܫܐ قيمة ܕܝܢ ܪܒܐ ܙܒܘܢ. ܝܥܢܝ ܐܦ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܬ ܓܘ ܫܘܩܐ ܠܐ ܝܘܚ ܡܨܝܐ ܙܠܬ ܙܒܢܚ ܠܗ، لأن ܙܘܙ̈ܐ ܓܘ ܐܝܕܐ. ܐܦܢ ܕܝܠܗ ܓܪ̈ܢܝ ܪ̈ܘܡܢܐ ܛܝܡܝܗܢ، ܠܐ ܝܘܚ ܡܨܝܐ ܕܐܙܠܚ ܫܘܩܐ ܙܒܢܚ ܠܗ. ܩܐ ܗܕܟ ܝܢ ܡܪܚ ܐܚܢܝ ܓܘ مرحلة تضخم ركودي، ܘܐܝܐ مرحلة بصراحة ܪܒܐ ܙܚܡܬ ܝܠܗ. دكتورة جيان، ܝܥܢܝ ܡܐܟ ܕܡܘܬܚܪܚ ܕܝ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܦ ܣܢܝܬܐ ܝܢ رواتب ܝܢܐ ܒܨܘܪܐ، ܝܢ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܫܒܘܩ ܐܡܪܚ مستويات ܕܝܗ ܚܕܟܡܐ ܝܢܐ، ܠܐ ܝܢܐ ܡܠܝܢ̈ܐ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܐܦܢ ܐܙܠܝ ܠܫܘܩܐ ܩܕ ܡܝܬܝ ܣܢܝܩܘܝܬ̈ܐ ܕܝܗ، ܐܦ ܐܘ ܡܢܕܝ ܝܠܗ ܡܐܬܘܪܐ ܐܠܗ، ܝܥܢܝ ܩܕܡ ܥܕܢܐ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܐܝܐ ܥܣܩܘܬܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ، موجودة. ܘܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܦ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܟܡܐ ܝܠܗ ܡܐܬܘܪܐ ܩܝܡܬ ܕܨܪܦܬܐ ܕܕܘܠܪ ܓܘ ܫܘܩܐ. ܐܝ ܨܘܬܟ ܪܒܐ ܕܘܙ ܝܠܗ. ܡܬܚܪܚ ܐܬܝ إنه ܐܢܐ ܙܘܙ̈ܐ ܕܝܠܗ، ܝܥܢܝ رواتب ܕܐܢܫ̈ܐ ܕܝܠܗ ܡܛܝܐ ܓܘ ܐܝܕܝܗܢ، ܪܒܐ ܒܨܘܪܐ ܝܠܗ ܐܢ ܐܬܝܬ ܥܒܕܬ مقارنة ܒܐܢ أسعار ܕܝܠܗ ܓܘ ܫܘܩܐ. ܝܥܢܝ مثلا ܐܕ ܐܡܪܢܟ ܐܦ ܕܘܒܝ ܡܬܝܢ ܠܟ مثال إمارات، ܙܐ ܟܡܐ ܒܪܐ ܝܠܗ قصف ܐܠܝܗܢ ܘܐܦ ܐܢܝ ܝܠܗ ܥܒܪܐ ܓܘ ܚܕ أزمة، وضع ܠܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ مستقر، ܒܣ ܠܐ ܝܠܗ ܡܒܝܘܢܐ ܐܠܝܗܝ. ܩܡܘ؟ لأن ܙܘܙ̈ܐ ܐܝܬ ܠܗ ܓܘ ܐܝܕܝܗܢ. ܐܦܢ ܕܝܠܗ ܣܩܐ ܛܝܡܐ ܕܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܒܥܝ ܠܗ ܐܢܝ، ܠܐ ܝܠܗ ܗܝܡܢܐ ܠܗ، لأن ܐܝܬ ܙܘܙ̈ܐ ܓܘ ܐܝܕܝܗܝ، رواتب ܕܝܗ ܨܦܝܝ ܝܠܗ. ܗܕܝܐ ܐܚܢܝ ܐܚܘܓܘ ܘܚ متجهين ܐܠ أزمة. ܐܕܝܐ ܠܐ ܡܙܒܢܚ ܐܚܢܝ ܢܘܛܐ، ܡܐܝܟܐ ܡܕܒܪܚ ܠܗ رواتب ܕܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ؟ ܝܥܢܝ ܐܦ ܐܝ ܚܕ ܥܣܩܘܬܐ ܝܠܗ، ܐܦ ܐܝ ܚܕ أزمة ܝܠܗ ܐܚܢܝ ܝܘܚ ܢܦܝܠܐ ܓܘܗ ܕܝ. ܩܡܘ؟ لأن ܠܐ ܝܘܚ ܚܣܝܒܐ حساب ܕܐܢܐ كوارث، ܝܢ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ أزمات ܕܝܠܗ ܐܬܝܐ ܐܠܝܢ ܓܘ ܐܘܪ̈ܚܬܐ ܝܢ. ܐܝܐ ܡܐܝܟܐ ܝܠܗ ܐܬܝܬܐ؟ ܐܝܐ ܝܠܗ ܐܬܝܬܐ ܡܢ ܐܝܓܗ ܕܝ ܗܘܝ ܗܘܐ ܙܘܙ̈ܐ ܓܘ ܐܝܕܝܢܝ، ܠܐ ܝܘܚ ܥܒܝܕܐ ܠܗ استثمار ܐܢܐ ܙܘܙ̈ܐ. ܗܪ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܝ ܫܩܠܚ ܗܘܐ ܠܗ ܡܢ ܕܢܘܛܐ ܗܘ ܡܒܠܚ ܗܘܐ ܠܗ ܐܠ ܕرواتب ܘܐܠ ܕميزانية تشغيلية. ܐܚܢܝ ميزانية استثمارية ܕܝܢ ܪܒܐ ܙܒܘܢܐ ܝܠܗ. ܟܠ ܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܙܘܙ̈ܐ ܕܝܠܗ ܙܠܐ واردات ܕܢܘܛܐ ܐܙܠܝ ܗܘܐ الميزانية التشغيلية. ܦܐ ܗܘ ܡܢܕܝ ܝܠܗ ܫܒܩ ܠܢ ܦܝܫܚ ܙܒܘܢ̈ܐ. أكيد، ܝܥܢܝ ܕܟܬܘܪ، ܐܢ ܗܘܝ ܐܕܝܘܡ ܗܘܐ ܝܘܡ ܐܦ ܐܚܢܝ صندوق سيادي، ܝܥܢܝ ܐܢ ܗܘܝ ܗܘܐ ܠܢ استثمارات، ܐܦܢ ܠܐ ܡܙܒܢܚ ܗܘܐ ܢܘܛܐ ܠܐ ܡܐܬܪ ܗܘܐ ܐܠܝܢܝ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܕܟܬܘܪ، ܐܕܝܘܡ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܐܝܬܢ ܚܕ رقابة حقيقية ܠܫܘܩܐ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ، ܝܢ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܐܝܬ ܚܕ خلل، ܚܕܟܡܐ ܒܨܘܪ̈ܘܬܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܥܒܕܬ تطبيق ܩܐ ܕܐܢܐ آليات ܕمراقبة، ܝܢ رقابة ܒܚܠܬܐ؟ ܪܒܐ ܙܒܘܢܐ ܝܠܗ. آليات ܕرقابة ܟܣܠܢ ܪܒܐ ܙܒܘܢܐ ܝܠܗ. ܝܥܢܝ ܚܙܝ، أبسط ܡܢܕܝ ܕܐܡܪܢܟ، البنك المركزي عارض ܠܗ سعر ܕܕܘܠܪ ܝܠܗ ܒ132. ܗܘ سعر رسمي ܝܠܗ. ܒܣ ܐܙܠܬ ܓܘ ܫܘܩܐ ܚܙܝܬ ܟܡܐ ܝܠܗ ܣܩܐ، 150، 145، ܐܦ 155 ܗܘܐ ܠܗ ܡܛܝܐ ܩܐ ܚܕܐ ܓܗܐ. ܦܐܘܐ دليل إنه رقابة ܕܝܢ ܪܒܐ ܙܒܘܢܐ ܝܠܗ. ܠܐ ܒܣ ܠܙܘܙ̈ܐ، ܠܐ ܒܣ ܠسوق الصرف وأسواق مالية، وأسواق أوراق المالية، وإنما ܐܦ ܓܘ ܫܘܩܐ ܐܚܪܢܐ رقابة ܙܒܘܢܐ ܝܠܗ. ܥܕܝܢ ܐܘܐ ܝܥܢܝ تاجر، ܐܝܐ بضاعة ܕܝܠܗ ܡܬܝܠܗ ܟܝܬܘ ܝܠܗ ܡܬܝܠܗ قبل ܬܪܝ ܬܠܬܐ ܝܪ̈ܚܐ. ܘܐܚܢܝ ܗܕܐ ܐܢܐ ܬܠܬܐ ܫܒ̈ܬܐ ܚܢܦܝ ܠܗ ܓܘ ܕܐܝܐ أزمة ܘܕܘܠܪ ܣܩܠܗ ܪܡܐ. ܦܐܘܐ ܝܠܗ ܥܒܕܐ استغلال ܐܘܐ وضع، ܗܘ ܠܗ ܡܪܘܡܐ ܠسوق ܕܛܝܡܐ ܕܣܢܩܘ̈ܬܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܕܝܡ ܒܥܝ ܐܙܠܝ ܙܒܢܝ ܠܗ. ܦܐܢ ܗܘܝܐ ܗܘܐ رقابة ܕܘܙ ܐܠܝܗܢ ܐܡܪܝ ܗܘܐ ܐܚܢܝ ܠܐ ܩܒܠܚ، ܝܥܢܝ ܐܘ ܚܕ ܫܡܥܚ ܠܝ إنه ܡܘܓܪܢ ܠܗ سعر ܕܐܢܐ ܣܢܩܘ̈ܬܐ ܕܐܢܫ̈ܐ، ܕܐܬ ܡܓܪܡܚ ܠܗ، ܝܢ ܬܘܕܚ ܠܗ عقوبة، ܠܐ ܥܒܕܝ ܗܘܐ ܗܕܟ، ܒܣ إنما ܝܠܗ ܥܒܕܐ استغلال وضع، ܐܦ تاجر ܕܝܢ ܝܠܗ ܥܒܕܐ استغلال وضع. إذن دكتورة، ܝܥܢܝ ܐܝ ܟܠܗ ܒܕܐܝܐ، ܠܬܝܬܐ نتيجة حالة، المراقبة ܟܣܠܢ ܙܒܘܢܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܘܚ ܡܣܝܛܘܪܐ ܠܫܘܩܐ. دكتورة جيان، ܝܥܢܝ ܒܕܐܝܐ حالة ܗܕܝܐ ܘܒܟܬ ܐܢܝ، ܝܥܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܘܚ ܒܚܙܝܐ ܘܒܚܝܐ ܓܘܗ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ دور ܕܚܘܟܡܐ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܘܗܕܝܐ، خاصة ܓܘ ܕܐܝܐ ܐܝܟܢܘܬܐ، ܓܘ ܕܐܝܐ حالة، ܡܘܕܝ ܓܪܓ ܥܒܕ ܚܘܟܡܐ ܩܕ ܡܨܚ ܦܝܕܚ ܠܗ ܐܢܐ ܥܣܩܘܝܬ̈ܐ؟ دور ܕܝܗ ܪܒܐ ܝܠܗ. ܐܚܢܝ ܐܝܟ ܕܐܟܝ ܚܙܝܐ ܝܠܗ ܗܘ وضع ܕܐܟܝ ܕܝܢܐ ܩܪܝܐ ܝܠܗ، ܐܡܪܢܟ ܝܥܢܝ احتمال ܐܝܐ أزمة ܟܣܠܢ ܐܚܢܝ ܦܪܝܚܐ. ܐܦܢ ܬܡܠ ܟܠܐ ܦܠܫܐ، ܐܝܢܝ ܝܠܗ ܡܪܐ ܦܬܚܝ ܠܗ مضيق هرمز ܘܬܐܙܠܝ صادرات ܕܝܢܐ ܕܢܘܛܐ. ܘܐܢ ܟܠܐ ܠܗ ܦܠܫܐ أسعار ܕܢܘܛܐ ܒܬ ܗܘܝ ܨܠܝܐ. ܝܥܢܝ ܐܦܢ ܙܘܙ̈ܐ ܕܐܬܝ ܠܢ ܡܢ ܢܘܛܐ ܗܪ ܠܐ ܗܘܝ ܠܢ ܡܠܝܢ̈ܐ. ܦܐܝܐ ܝܠܗ ܣܢܝܩܬܐ إنه ܚܘܟܡܐ ܩܐܡ ܗܕܝܐ ܒدور ܕܝܗ. ܝܢ ܡܐ داعم ܠܗ تاجر، ܐܦܢ ܕܝܠܗ ܛܝܡ، ܐܦܢ ܕܝܠܗ ܥܒܕܐ استيراد ܒأسعار ܪܡܢܐ، ܚܕܟܝ داعم ܠܗ. ܝܢ ܥܒܕܚ دعم منتج محلي. ܥܒܕܚ، ܝܥܢܝ ܐܦ ܐܘ منتج ܕܐܝܬܠܢ، ܐܝܬ ܝܠܗ ܬܝܚ ܡܨܝܐ ܥܒܕܚ ܠܗ، ܕܥܡܚ ܠܗ ܩܕ ܠܐ ܗܘܝ ܛܝܡܝܗܢ ܪܒܐ. ܐܝܐ دائما ܐܚܢܝ ܐܙܚ ܡܢ ܗܕܝܐ ܡܬܚ ܠܢ خطة إنه ܐܘ دنيا ܗܕܟܐ ܝܠܗ، يعني التطورات العالمية دائما ܝܠܗ ܝܢ ܦܠܫܐ ܓܘܗ، ܐܝܬ أزمات ܝܠܗ، ܐܦܢ ܬܘܝܐ كوارث طبيعية. لازم ܚܫܒܚ ܡܬܚ ܠܗ ܓܘ حساب ܕܝܢ. ܐܦ ܐܚܢܝ ܡܚܕܢܐ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܥܒܕܚ ܠܢ صندوق سيادة، ܝܢ ܥܒܕܚ ܠܢ منتج محلي، استثمارات ܕܝܢ ܡܙܝܕܚ ܠܝܗܢ. يعني بالمختصر ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ، فاعلية الحكومة لازم ܡܒܝܢܐ، يعني ܗܕܝܐ لازم ܡܩܘܐ ܠܗ خطوات ܕܝܗ، ܡܩܘܐ ܠܗ قرارات ܕܝܗ ܕܝܠܗ ܡܦܠܛ ܠܗ، مطبقة ܠܗ على أرض الواقع. ܠܐ ܗܘܝ ܒܣ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ، حبر على ورق. ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܕܟܬܘܪܐ، ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܡܐܟ ܕܡܘܕܟܪܚ ܒܘܬ منتجات محلية. ܒܘܩܪܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܚܕܟܡܐ ܬܪ̈ܡܝܬܐ، ܚܕܟܡܐ خطوات، ܝܢ ܚܘܪ̈ܙܐ ܦܝܫܝ ܥܒܝܕܐ ܒ، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܟܢܘܫܝܝ̈ܐ ܝܢ ܕܘܟܬܢܝ̈ܐ، ܒܘܬ ܡܒܨܪܬܐ ܡܢ ܡܥܒܕܢܘܬܐ ܕܙܝܕܬܐ ܕܛܝܡܐ. ܐܢܐ ܟܠ ܚܕ ܕܐܢܐ ܝ ܐܡܪܢܐ ܡܫܪܚ ܡܢ ܡܢܕܝ ܕܐܝܬܠܢ. ܝܥܢܝ، ܪܒܐ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ موارد طبيعية، ܒܣ ܐܚܢܝ ܐܝܬܠܢ، ܫܟܝܪܐ ܡܪܝܐ، ܝܥܢܝ ܐܝܬܠܢ. ܐܦܢ ܠܝܬܠܢ ܟܡܐ ܕܐܝܬܠܢ ܐܪܥܬܐ ܕܙܪܥܬܐ ܪܒܐ ܝܠܗ. ܐܬܝܢ ܡܫܘܪܐ ܠܟ ܙܪܥܐ ܠܟ ܐܘ منتج ܕܝܬ ܙܪܝܐ ܝܠܗ، ܬܡܠ ܒܡܚܝܢܐ ܣܢܩ ܠܟ المصانع. ܐܢ ܐܬܝ ܒܢܐ ܠܟ مصنع، ܡܘܦܠܚ ܠܟ ܐܢܫ̈ܐ، ܦܪܩ ܠܟ ܡܢ البطالة. ܘܐܢ ܐܬܝ ܦܪܩ ܠܟ ܡܢ البطالة، بمعنى إنه ܐܙܠܐ دخل ܓܘ ܐܝܕܬ̈ܐ ܕܐܢܫ̈ܐ. ܘܐܢܐ ܙܘܙ̈ܐ ܕܝܠܗ ܐܙܠܐ ܓܘ ܐܝܕܐ ܕܐܢܫ̈ܐ، ܗܡ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܕܥܪ ܓܘ ܫܘܩܐ ܘܦܝܫܝ تدوير ܘܙܝܕ. ܬܡܠ ܒܬܪ ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܐܦܢ ܠܐ ܡܙܒܢܚ ܢܘܛܐ ܠܐ ܗܘܚ ܣܢܝܩܐ. ܝܥܢܝ، قبل ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ سعودية ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܗܝ معاناة ܡܚܘܬܢ. ܐܝ أزمة ܕܗܘܐ ܠܗ ܓܘ 2009، ܪܒܐ مؤثر ܗܘܐ ܠܗ الاقتصادية. ܡܢ ܕܗܝܓܗ ܡܫܘܪܐ ܠܗ ܩܡ ܐܬܝ ܠܗ خطة. ܗܕܝܐ ܐܦܢ ܠܐ ܝܠܗ ܡܙܒܘܢܐ ܢܘܛܐ، ܠܐ ܝܠܗ مؤثر ܪܒܐ ܐܠܝܗܢ. لأنه ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ ܡܬܒ ܠܗ أساس اقتصادي ܘܠܐ ܡܩܘܐ ܠܗ ܐܩܢܘܡܐ ܕܝܗܢ. ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܢܝ ܗܕܝܐ ܠܝܬܠܢ ܟܢܘܡܐ اقتصادي، صفر ܝܠܗ ܟܣܠܢ. ܦܗܘ ܪܒܐ ܪܒܐ ܝܠܗ مؤثر ܐܠܝܢܝ. ܝܥܢܝ دكتورة جيان، ܡܘܕܝ قطاع ܡܢ قطاعات ܕܝ ܚܙܝܬ، ܝܥܢܝ مؤثرة ܓܘ ܕܐܘܐ ܡܢܕܝ، مؤثرة ܐܠܗ ܣܩܬܐ ܕܐܗܐ ܛܝܡܐ، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܡܚܬܝܬܐ قطاع ܕܢܘܛܐ ܘطاقة، ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܗܘܝ ܠܗܘܢ تأثير، ܘܒܪܩܐ أكيد ܘغاز ܘܟܠ ܐܢܐ. ܒܪܝܢܟܝ ܐܘܐ ܝܠܗ ܒܘܫ قطاع متأثر ܓܘ ܕܐܗܐ ܥܣܩܘܬܐ ܕܝܠܗ ܒܗܘܝܐ؟ ܕܘܣ ܝܬ، ܐܘ قطاع ܒܘܫ ܝܠܗ متأثر. ܩܡܘ؟ لأن ܐܢܐ قطاعات ܐܚܪ̈ܢܐ ܟܠܗ ܝܠܗ ܐܣܝܪ̈ܐ ܒܗܘ قطاع. ܝܥܢܝ ܚܙܝ، ܐܝܬܠܢ ܒܪܩܐ، ܐܝ ܦܠܚ الغاز، ܐܝܓܗ ܕܠܐ ܗܘܐ ܠܗ غاز ܒܪܩܐ ܠܐ ܝܠܗ ܗܘܝܐ. ܐܝܬܠܢ بنزين، ܗܘܠܗ ܣܩܐ ܛܝܡܐ ܕܝܗ، ܒܣܒܒ ܠܝܬܠܢ ܐܚܢܝ ܐܦ ܢܘܛܐ ܕܡܨܕܪܚ ܗܘܐ ܠܗ، ܡܨܕܪܚ ܗܘܐ ܠܗ مادة خام، ܠܐ ܝܘܚ ܥܒܝܕܐ ܠܗ استغلال، ܥܒܝܕܐ ܠܗ صناعة بتروكيميائية، ܝܢ ܥܒܝܕܐ ܠܗ غاز، ܝܢ ܥܒܝܕܐ ܠܗ بنزين. ܗܕܝܐ ܐܚܢܝ ܥܒܕܚ ܗܘܐ استيراد غاز، بالرغم ܡܢ ܐܚܢܝ بلد نفطي ܝܘܚ ܥܒܕܐ استيراد ܡܢ إيران. ܕܩܡ ܡܟܠܐ ܠܗ ܐܠܢ، ܦܝܫܠܢ ܢܦܠܢ ܓܘ أزمة غاز، ܘغاز ܗܘܠܗ ܝܕܥܬ ܓܢ ܚܝܘܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܓܘܓܐ ܕܠܐ ܕܐܘܐ، ܘܒܪܩܢ ܠܝܬܠܢ ܒܪܩܐ، ܘܐܝܓܗ ܕܠܐ ܗܘܐ ܒܪܩܐ ܓܘ مستشفى مؤثرة، ܓܘ قطاع التعليم مؤثر، ܓܘ قطاع ܕܨܢܥܬܐ مؤثر، ܟܠܗ قطاعات اقتصادية ܡܫܠܠܝ ܐܢ ܠܐ ܗܘܐ ܠܢ قطاع ܕܢܘܛܐ. ܓܘܓܐ ܚܕ ܐܘܪܚܐ ܕܘܣ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ دكتورة، ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܕܐܟܝ ܡܨܚ ܥܒܕܚ، ܝܢ هل ܡܨܚ ܥܒܕܚ ܚܕ توازن ܒܝܠ ܡܚܡܝܬܐ ܕܙܕܩ̈ܐ ܕܬܓܪ̈ܐ ܘܡܚܡܝܬܐ ܕܙܕܩ̈ܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܥܝܕܝ̈ܐ ܝܢ مستهلكين ܩܕ ܙܒܢܝ ܚܕ ܡܢܕܝ؟ ܡܨܚ ܥܒܕܚ ܠܗ ܐܘܐ ܫܘܝܘܬܐ ܝܢ توازن ܘܕܐܟܝ؟ ܡܨܚ ܥܒܕܚ ܠܗ، ما دام ܕܝܠܗ ܡܚܕ ܡܢܕܝ ܐܣܝܪܐ ܐܩܢܘܡܐ ܕܝܢ ܐܟܐ ܓܘ داخل، ܡܨܚ ܥܒܕܚ ܠܗ. ܕܐܟܝ ܕܡܘܕܟܪܝ ܐܢܐ، ܨܠܝܢ ܓܘ ܫܘܩܐ، ܚܙܝܢ ܠܐ تاجر ܥܒܕ استغلال مستهلك ܕܝܗ ܝܥܢܝ، ܘܠܐ ܫܒܩܢ تاجر متضرر، لأن ܐܦ ܗܘܐ ܗܘܠܗ ܥܒܕܐ ܠܗ استيراد، ܗܘܠܗ دفع ضريبة جمركية، ܗܠ ܐܝܓܗ ܕܝܠܗ ܡܥܒܪܐ ܠܗ ܠܐܟܐ. ܒܣ ܕܐܟܝ ܕܡܘܕܟܪܝ، ܒܥܕܢܐ ܕܝܠܗ ܗܘܝܐ أزمات، ܚܘܟܡܐ ܗܘܠܗ ܒܠܝܓܐ إنه ܒܗܝ أزمة ܕܗܘܐ ܠܗ، ܘܠܐ ܝܠܗ ܐܬܝܐ ܡܪܩܘܒܐ ܠܫܘܩܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܪܝܐ، ܘتاجر ܗܘܠܗ مستغل الوضع. لأن ܐܢܝ ܝܕܥܢܝ، ܐܝܓܗ ܕܐܬܝ ܠܗ تحويلات ܙܘܙ̈ܐ ܕܝܠܗ ܙܒܢܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܡܢ ܚܕ ܐܬܪܐ ܡܝܬܘܝܐ ܝܠܗ، ܒ132 ܝܠܗ ܘܗܕܐ ܝܠܗ مصارف 132 ܐܠܦ̈ܐ ܠܟܠ ܚܕ ܕܘܠܪܐ، سعر رسمي ܐܘܐ ܝܠܗ. ܦܐ ܐܘܢ ܗܘܠܗ ܡܙܒܘܢܐ ܠܗ ܓܘ ܫܘܩܐ ܒܫܩܠܐ ܬܪܝ أضعاف ܝܢ ܬܠܬܐ أضعاف أرباح ܕܝܗ. على الأقل ܥܒܕܚ ܚܕ موازنة بين التاجر والمستهلك، لأن ܠܐ ܒܥܐ ܐܘ ܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܕعبء ضريبي ܡܢܝ ܝܠܗ ܡܚܡܘܠܗ؟ المستهلك. ܘܐܚܢܝ ܪܒܐ ܐܝܬܠܢ طبقة متوسطة، ܝܢ بالأحرى طبقة فقيرة ܟܣܠܢ ܪܒܐ ܝܠܗ. ܐܝܬܠܢ 8 مليون ܐܢܫ̈ܐ فقيرة ܐܝܬܠܢ ܓܘ اقتصاد ܕعراق، ܝܥܢܝ ܐܘܐ ܚܕ رقم ܪܒܐ ܓܘܪܐ ܝܠܗ ܕܘܣ ܕܐܡܪܢ ܠܟ. ܨܦܝܝ دكتورة، ܒܢ رأي ܕܝܟܝ ܐܬܝ ܘܚܙܝܬܐ ܕܝܟܝ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܒܗܘܝܐ. ܪܒܐ ܝܘܚ ܒܫܡܥܝܐ ܗܘܢܐ ܒܐܡܪܐ ܙܘܢܘ، ܓܡܡܘ، ܚܙܢܘ، ܒܣ ܐܝܬܢ ܚܕܟܡܐ عوائل ܕܐܟܝ ܕܡܘܕܟܪܚ ܕܝܗ ܐܢܐ ܝܠܗ فقيرة، ܒܚܝܐ ܝܢܐ ܟܠ ܝܘܡܐ ܒܝܘܡܐ ܕܝܗ. ܝܥܢܝ ܐܦ ܐܢܐ ܕܐܟܝ ܡܨܝ ܡܬܓܒܪܝ ܠܗ ܚܝܘܬܝܗܝ ܫܒܘܩ ܐܡܪܚ، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܡܘܕܝ ܝܢܐ نصائح ܕܝܟܝ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ، ܩܐ ܒܝܬܘܝ̈ܬܐ ܓܘ ܕܐܝܐ مرحلة؟ ܐܚܢܝ ܝܠܗ ܟܠܝܬܐ ثقافة مستهلك. ܐܚܢܝ ܐܦ ثقافة مستهلك ܠܝܬ ܠܢ، ܩܡܘ ܕܐܡܪܚ ܠܗ ܗܕܟܐ، ܝܥܢܝ ܐܝܓܗ ܕܫܡܥ ܠܗ ܗܘܐ ܠܗ أزمة، okay، ܚܙܢܚ. ܒܣ ܐܚܢܝ ܡܕܟܪܗ وزير التجارة، ܐܝܬܠܢ ܗܠ 6 ܝܪ̈ܚܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܡܠܐ ܠܢ ܐܘ ܡܢܕܝ ܕܐܝܬܠܢ. ܐܢܝ ܕܘܣ ܕܐܡܪܢ ܗܘܐ ܠܗ ܟܠܝܐ استيرادات ܘأزمة ܝܠܗ، ܒܣ ܗܪ ܕܐܡܪܚ ܢܩܨܐ ܝܠܗ ܢܩܝܨܐ وإنما ܠܐ ܝܠܗ ܟܠܝܐ، ܡܨܝ ܡܝܬܝ ܠܗ ܝܥܢܝ. ܦܐ ܐܝܓܗ ܕܝܠܗ ܚܙܝܐ تاجر إنه مستهلك ܕܝܢ ܘܠܐ ܙܠܐ ܪܩܐ، ܫܩܠܐ ܐܘܐ ܘܫܩܠܐ ܐܘܐ ܘܫܩܠܐ ܐܘܐ. ܐܦ ܐܝ نقطة ܡܪܚ ܥܒܕܐ ܠܗ استغلال. لأن ܗܘܠܗ ܚܫܒܐ إنه، ܝܥܢܝ ܐܦܢ ܡܓܪܢܗ ܛܝܡܐ ܕܝܢ ܗܪ ܙܒܢܝ، لأن ܗܘܠܗ محسوس إنه أزمة بعدين ܠܐ ܗܘܐ ܡܐܟܘܠܬܐ ܘܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ حاجات أساسية ܩܕ ܙܒܢܝ ܠܗ. ܦܐ ܐܝܐ ܐܦ ܐܘ ܡܢܕܝ ܝܠܗ ܫܒܩܐ ܠܗ إنه ܓܪܢܬܘܬܐ ܦܝܫܐ. ܝܥܢܝ ܕܐܟܝ ܐܕܝܐ ܡܬܚܪܚ ܐܢܫ̈ܐ ܚܕܟܡܐ ܡܨܝ عوائل ܡܣܟܢ̈ܐ ܝܥܢܝ ܠܝܬ ܠܗ ܕܙܒܢܝ ܠܗ. ܝܥܢܝ يا دوب حاجة يومية ܠܙܒܢܐ. ܡܐ ܟܡܝܬܐ ܝܥܢܝ. ܪܒܐ ܕܘܣ. ܝܥܢܝ، ܡܐ ܟܡܝܬܐ ܝܠܗ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܚܝܪ ܗܕܝܐ ܟܡܐ ܝܥܢܝ. دكتورة جيان، ܡܨܚ ܗܕܝܐ ܐܡܪܚ ܡܐܟ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܙܒܘܢܘܢ ܘܚܙܢܘܢ ܩܐ ܒܘܬ مرحلة ܕܝܠܗ ܒܐܬܝܐ؟ ܡܘܕܝ ܐܡܪܐ؟ ܒܠܐ ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܡܢ ܕܐܘ ܡܢܕܝ، ܝܥܢܝ، ܕܘܣ ܕܐܡܪܢ ܠܟ، ܕܘܣ ܐܡܪܝ، ܒܠܟܐ ܕܝܠܗ وجهة نظر ܕܝܝ غلط، ܒܣ ܐܢܬ ܟܡܐ ܒܚܙܝܢܬ، ܝܥܢܝ، ܚܕ ܝܪܚܐ ܬܪܝ ܬܠܬܐ ܟܡܐ ܒܚܙܝܢܬ، ܐܦܢ ܚܙܢܚ 3 ܝܪ̈ܚܐ. ولنفرض إنه ܐܝܐ ܐܘܐ ܦܠܫܐ ܦܝܫܠܗ ܚܕܐ ܫܢܬܐ ܐܚܪܬܐ، ܡܘܕܝ ܥܒܕܬ بعدين؟ أكيد دكتورة، ܒܘܩܪܐ ܐܚܪܝܐ ܕܝܢ ܐܘ ܡܢܕܝ ܝܠܗ ܫܒܩܐ ܠܗ ܕܐܢܐ ܓܪܢܬܘܬܐ ܕأسعار. أكيد. دكتورة جيان، ܒܘܩܪܐ ܐܚܪܝܐ، ܕܐܟܝ ܝܘܬ ܒܚܙܝܐ ܠܕܥܬܝܕ ܕܐܗܐ ܐܗܘܠ ܝܢ ܐܗܐ أزمة، ܕܓܘ ܕܥܬܝܕ ܩܘܪܒܐ ܕܐܟܝ ܒܬ ܗܘܝܐ ܒܪܥܝܢܟܝ؟ ܒܠܐ، ܝܥܢܝ، ܕܘܣ ܕܐܡܪܢ ܠܟ توقعات ܕܝܢ ܠܐ ܝܠܗ ܦܠܛܐ ܪܒܐ ܕܘܣ ܝܠܗ ܟܠܝܬܐ ܕܚܙܝܐ قرارات ܕܫܪܐ، ܚܕ ܝܘܡܐ ܝܠܗ ܡܪܐ ܡܟܠܚ ܠܗ ܘܚܕ ܝܘܡܐ ܝܠܗ ܡܪܐ ܠܐ ܡܟܠܚ ܠܗ. ܒܣ ܐܢܐ ܡܐܟ ܕܝܢ ܚܙܝܐ ܝܠܗ ܐܦܢ ܟܠܝܐ، ܐܦܢ ܟܠܐ ܐܘܐ ܦܠܫܐ ܐܚܢܝ ܐܩܢܘܡܐ ܕܝܢ ܒܥܝܐ ܠܗ ܚܕ 3 ܝܪ̈ܚܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، 4 ܝܪ̈ܚܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܗܠ ܩܕ ܕܐܝܪ ܚܕ ܟܐ الوضع ܕܝܗ مستقر. أكيد ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ، ܝܥܢܝ ܛܠܒܚ ܡܢ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܕܦܪܩܚ ܡܢ ܕܐܗܐ ܐܝܟܢܘܬܐ ܘܡܢ ܕܐܢܐ ܐܗܘܠܬ̈ܐ ܕܝܠܗ ܒܗܘܝܐ، أكيد، ܘأكيد ܒܚܙܝܬܐ ܕܝܘܟܘܢ ܐܚܬܘܟܘܢ دكتورة، ܘܝܥܢܝ ܡܡܛܝܬܐ ܕܪܥܝܢܐ ܕܝܘܟܘܢ ܝܢ ܐܓܪ̈ܝܬܐ ܝܢ رسائل ܕܝܘܟܘܢ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܒܗܘܝ ܒܚܝܠܐ ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܡܗܝܪ̈ܢܐ أكيد. ܘܐܚܢܝ ܡܢ ܫܘܦܢ أكيد ܐܡܪܚ ܠܟܝ ܒܣܝܡܬܐ ܪܒܐ ܕܗܘܐ ܠܟܝ ܡܢܢ ܐܕܝܘܡ دكتورة جيان جرجيس شيبة.